Imma Cawul ar-sul-iskar ma-s-a-issiwid imḥḍarn n-Siditnnɣ, ar-tn-ittnwwa s-lmut. Iddu s-dar unmɣur ihiyyan n-tgmmi n-Rbbi, iḍalb zɣ-gis tibratin i-imɣarn n-tgmma n-tẓallit ɣ-tmdint n-Dimacq, bac a-iɣwi wanna-n yufa zɣ-ayt-uɣaras n-Lmasiḥ, gn-it irgazn nɣd timɣarin, yawi-tn s-Urucalim. Issudu Cawul aylliɣ-n-yakmur s-Dimacq, s-d-fllas tsfaw yat-tifawt itjhhdn zɣ-ignwan. Iḍr s-wakal isfld i-yan-wawal inna-yas: "Cawul, Cawul, max a-yi-tsrfufunt?" Yini: "Wa Sidi, ma-tgit kiyi?" Yini-yas: "Nkkin a-igan Yasuɛ lli-tsrfufunt. Imma ɣilad, nkr tkcmt s-tmdint, irad-ak-ittyawnna ma-k-id-iqqann a-ti-tskart." Duhdun willi-dids ssudanin, biddn ɣin fssan. Sllan ntni i-wawal-an, walaynni ur-ẓrin yan. Inkr Cawul zɣ-wakal, walaynni lliɣ irẓm alln-ns ur-isfaw yat. Amẓn-as afus, awin-t s-Dimacq. Ikka kraḍ wussan ur-isfaw, ur-a-ictta wala da-issa. Illa yan umḥḍar n-Lmasiḥ ɣ-Dimacq, ism-ns Ḥananiya. Iban-as-d Siditnnɣ ɣ-twargit, yini-yas: "Wa Ḥananiya." Yini: "Ha-nkki a-Sidi." Yini-yas Siditnnɣ: "Nkr, tddut s-tgmmi n-Yahuda, ɣ-tsukt lli-mi-ttinin Tasukt Inmn. Tsqsat ɣ-yan urgaz gu-Tarsus, ism-ns Cawul. Acku ar-itẓalla, iẓr ɣ-twargit yan urgaz ism-ns Ḥananiya, yucka-d dars, isrs fllas ifassn-ns bac a-yisfiw." Isawl Ḥananiya yini: "Wa Sidi, sfldɣ i-kullu ma-ttinin mddn f-urgaz-an, wala kullu ma-iskar ixcn i-imẓlayn-nnk ɣ-Urucalim. Hati ɣilad yucka-d s-ɣid, yawi-d dids tibratin zɣ-inmɣurn n-tgmmi n-Rbbi, bac a-yamẓ kullu ɣwid aqranin s-ism-nnk." Yini-yas Siditnnɣ: "Ddu s-dars. Acku argaz-an stix-t a-ig aruku lli ra-yasi ism-inu dar ayt-tmizar aggugnin d-igldan, wala dar ayt-Rbbi. Rad-as-mlx mnck n-trfufnt a-t-id-iqqann a-srs-irfufn f-ism-inu." Iddu Ḥananiya, ikcm s-tgmmi lli-ɣ-illa Cawul, isrs fllas ifassn-ns, yini-yas: "Wa gma Cawul, yuzn-iyi-d Siditnnɣ, a-t-igan d-Yasuɛ lli ak-d-ibann ɣ-uɣaras ɣakud lliɣ di-tssudit. Yazn-iyi-d s-dark bac a-tisfiwt, tɛmmrt s-Rruḥ Lqudus." Ɣir inna mayad, s-d-iḍr kra zɣ-walln n-Cawul, irwas i-ikrḍn n-islman, iwrri isfaw. Inkr ɣakudan, issddm-t Ḥananiya ɣ-waman, icc ilmma s-iwrri idus. Iggawl Cawul d-imḥḍarn n-Lmasiḥ ɣ-Dimacq kra n-ussan. Ibdu ar-itbrraḥ ɣ-tgmma n-tẓallit, ar-ittini Yasuɛ iga yus n-Rbbi. Ar-ttɛjjabn kullu willi as-sflidnin, ar-ttinin ingratsn: "Is-urd ɣwad a-ithlakn willi aqqranin s-ism-ad ɣ-Urucalim? Is-urd yucki s-ɣid bac a-tn-yamẓ yawi-tn s-dar inmɣurn n-tgmmi n-Rbbi?" Imma Cawul ar-ittzayad ar-isawal s-tḥkimt itjhhdn, ar-immala is-iga Yasuɛ ɣwalli d-yuzn Rbbi a-ig Lmasiḥ, aylliɣ ur-ufin ayt-Yudaya lli-izdɣn ɣ-Dimacq mamnk fllas-ttraran awal.